Kơkuh kơ ƀing ta, ră anai ƀing mơi nao ĕp prăk. Anai ƀuh yơh ƀing mơi črŭn nao glai yơh anai. Ĕp prăk ăč ih, nao. Klăm anai thâo kơ đôč nŭ. Dŏ ngă tơ̆ ăč kơ nă. Tê ră dih yang glai tê. Dih yang glai hŏk. Sar men. Hơnă. Ia đi lên. Hơnă. Anai. Anai, anai. Wah, ia. Wow. Ia lah, nă. Riêk, đŏk riêk, đŏk riêk. Riêk đŏk neo, mơ̆ng wai đŏk tih. Anai. Sing ngăt. Không được vô. Lụa đi. Kâo ƀiă ta khĕp ta. Tai ia ih, wih, ñam čơk măk kơ mia. Riêk kâo tih, tih đŏk. Riêk kâo tih. Riêk đŏk. Yang riêk, yang riêk. Lăi kơ riêk lĕ sik nă ñu, nă hlâo ñu. Ôn đê. Sini, anai anai. Ui đa. Ui, ui, ui. Đã thế. Ôi, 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 đã thế. Aduh. Em ăn bông. Không nào. Không phải nào. Chả mi. Asu. Aduh. Wah. Wah, sik men lah. Đôč, đôč, đôč. Ong biah lĕ prăk mia. Bŏk ăn. Dia bŏk lauk lah. Ai, không ăn rồi đó. Không muốn ăn. Hơi. Lĕ git đa, lĕ git đa. Ong mă lên ôn nă, ui. Lĕt nă. Lĕt ngă tih. Anai. Wow, mật nhiều thế, mọi người ơi, trời ơi. Đã thế. Ê. Mẹ sao mẹ là? Mẹ sao? Mình gật mãi này. Quẹo bươn quay này. Aduh, đau lắm. Đau. Thôi ơi. Ôn ta sô nă ha. Ôn ƀuh nă khĕp khĕp ôn nă. Kơ năng ƀuh. Rĕt rĕt ha. Ôn. Thâo wơ̆t mơ̆n ñu đuaĭ ră anai. Ôi. Ôi đù. Cực kỳ mật luôn mọi người ơi. Đây. Đã thế. Ôi. Čah rĕč, čah dŏ pho. Hăng lĕ klai anai čang ƀong. Anai čah lĕ măk ia anai anai. Năng mă ră ia ñu. Đù, mật. Mă ră năng wă đă wă ia. Kơ ră tui ha. Jam. Tê pah, nă pah, ñu pah nă. Đạp một cái đạp. Hăng tơña năng, năng đăp lu nă, mă ră ia ñu nă. Đai ngăr tơ. Teo mă kơ đai kơ. Aduh. Kê, kê. Siêu giòn. Ƀu ta. Ừ, tui siu. Ƀu ta, ƀu ta.